Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih zanc naaiv aengx daaih buangh caux yie Zeuz Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv norm video yie se aengx daaih zorqv gouv ziex diuh gapv jienv bun mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mangc yietc zungv muangx. Ih zanc naaiv norm video nor benx video dongh wuov yie zorqv camv diuh gouv nyei daaih gapv jienv benx 10 norm wuov norm video oc. Ih zanc naaiv norm video maaih biei diuh gouv. Da'yietv diuh gouv nyei mbuox heuc Norqc Mba'hin Gouv. Da'nyeic diuh heuc Caangh Ngorh Ndaix Bieqc Hlaax. Da'faam diuh heuc Fin Jaa Ha'louh. Da'feix diuh heuc I Zungh Lai-Jaaix Sieqv. Yiem naaiv mingh mienh muoz-doic mbuo yietc zungv caux jienv mangc caux jienv muangx yie nyei gouv oc. Ih zanc diuh gouv naaiv heuc Norqc Mba'hin Gouv. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm ziangh hoc nor, deic-bung lungh ndiev haaix ndau yaac njien-youh baengh orn nyei. Mienh maanh baeqc fingx haaix dauh yaac kuh yiem kuh nyanc nzengc. Maaih norm miuc nor, naaic norm miuc se maiv nangc hlo, mv baac maaih mienh faaux faaux njiec njiec nyei bieqc naaic norm miuc buov hung gengx miuc-mienv. Naaic norm miuc se maaih hoh siangx buo dauh yiem naaic norm miuc. Maaih hnoi nor, ziouc maaih doix norqc mba'hin ndaix daaih nzopc jienv naaic norm miuc nyei gu'nguaaic biauv-ngorh. Naaic doix norqc mba'hin se nzueic gorx, ninh mbuo nyei biei hmatv gieqv nyei youh youh wuov. Naaic doix norqc mba'hin se zeiz i gox norqc mba'hin. Ninh mbuo ndaix daaih nzopc jienv naaic norm miuc gu'nguaaic biauv-ngorh, ninh mbuo hnamv oix lorz dorngx daaih zoux lauz ndauc jaux aqv. Naaic deix i gox norqc mba'hin ziouc mingh zoux lauz yiem jienv naaic norm miuc nyei nguaaz win-ndiev wuov. Ninh mbuo ziouc tengx jienv jaax mingh ndaamv-nie, mingh ndaamv-miev lo haaix daaih zoux naaic norm lauz aqv. Ninh mbuo i gox norqc mba'hin tengx jienv jaax zoux lauz ziangx daaih, ninh nyei auv ziouc ndauc jaux aqv. Ninh nyei auv ndauc jaux, yietc hnoi ndauc norm jaux, yietc hnoi ndauc norm jaux, zoux gorx ndauc duqv biei norm jaux daaih. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux lauz naaic norm dorngx nguaaz win-ndiev naaic, yaac maaih diuh nangh siqv nor caux jienv ninh mbuo yiem wuov ga'hlen. Naaic diuh nangh siqv aqv, ninh yiem jienv wuov maiv dongz. Ninh yiem jienv naaic lauh aqv, yaac maiv maaih haaix dauh hiuv gorngv ninh yiem naaic. Naaic diuh nangh siqv naaic se hlo nyei. Ninh benx zuqc yietc diuh nangh ciouv. Ninh kungx deix bingx jienv mingh nimc norqc dorn nyanc hnangv. Naaic deix i gox norqc mba'hin ninh nyei auv ndauc duqv biei norm jaux daaih, ninh ziouc buoqc jaux aqv. Buoqc mv maaih mbu'ziex hnoi, naaic deix biei norm jaux ziouc zunx daaih aqv. Ninh mbuo i gox ziouc tengx jienv jaax mingh lorz gaeng-junv daaih uix ninh mbuo nyei norqc dorn. Uix duqv i hnoi hnangv, ninh mbuo nyei norqc dorn yaac cuotv biei daaih aqv. Mv baac ninh mbuo nyei norqc dorn corc se maiv gaengh haih ndaix. Maaih norm ziangh hoc nor, naaic deix i gox norqc mba'hin yaac maiv yiem ninh mbuo nyei lauz. Naaic diuh nangh siqv ziouc cuotv daaih nyanc ninh mbuo nyei norqc dorn aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic, Hoh Siangx Ong yaac mangc buatc naaic diuh nangh siqv nyanc naaic deix biei dauh norqc dorn. Hoh Siangx Ong yaac maiv haih hnangv haaix nor tengx. Zoux dangh maiv nangc lauh, i gox norqc mba'hin ziouc nzuonx daaih. Ninh mbuo yaac maiv buatc ninh mbuo nyei dorn mi'aqv. Ninh mbuo ndaix mingh ndaix daaih nyei heuc, naaic dauh Hoh Siangx Ong mangc buatc, ninh yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux, korv-lienh haic naaic deix i dauh norqc mba'hin aqv. Naaic deix i gox norqc mba'hin hnangv naaic nor ndaix mingh ndaix daaih nyei heuc, heuc gorx ninh mbuo ziang naaic ndaix mingh mi'aqv. Yiem gau taux da'nyeic hnyangx, naaic deix i gox norqc mba'hin yaac aengx ndaix nzuonx daaih naaic norm miuc. Ninh mbuo yaac aengx daaih zoux lauz yiem loz-dorngx wuov. Naaic diuh nangh siqv yaac aengx daaih zorqv ninh mbuo nyei norqc dorn nyanc mi'aqv. Ninh mbuo hnangv naaic nor zoux gau duqv buo hnyangx aqv. Naaic dauh hoh siang ong ninh yaac buatc naaic deix i gox norqc mba'hin nyei dorn zuqc naaic diuh nangh siqv nyanc duqv 3 hnyangx aqv. Ninh hnamv gorngv naaic deix i gox norqc mba'hin yaac maiv daaih zoux lauz wuov loz-dorngx aqv nor. Mv baac naaic deix i gox norqc mba'hin yaac aengx ndaix nzuonx daaih zoux lauz wuov loz-dorngx. Ninh mbuo i gox norqc mba'hin tengx jienv jaa zorc wuov loz-lauz, zorc ziangx daaih ninh nyei auv zoux ndau jaux aqv. Hoh siang ong hnangv naaic nor buatc liuz, ninh ziouc tengx naaic deix i gox norqc mba'hin nzauh aqv. Ninh tengx nzauh gorngv maiv doic nangh siqv aengx daaih nyanc ninh mbuo nyei norqc dorn nor. Norqc mba'hin ziouc ndaauc duqv biei norm jaux daaih. Ninh ziouc buoqc mv maaih mbu'ziex hnoi jaux zuqc zunx daaih aqv. Ninh mbuo i gox tengx jienv jaa lorz gaeng-junv daaih uix ninh mbuo nyei norqc dorn. Uix gau ninh mbuo nyei norqc dorn cuotv biei daaih, yaac aav lamh deix haih ndaix aqv. Maaih norm ziangh hoc nor, naaic deix i gox norqc mba'hin ziouc ndaix cuotv mingh lorz gaeng-junv, dorh daaih bun ninh mbuo nyei norqc dorn nyanc. Naaic diuh nangh siqv ninh ziouc hnamv oix daaih zorqv naaic deix norqc dorn nyanc naaiv nor. Ninh ziouc lui-lui nyei daaih, daaih aav lamh deix taux norqc lauz aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic, naaic deix i gox norqc mba'hin yaac ndaix nzuonx daaih buatc aqv. Ninh mbuo buatc naaic diuh nangh siqv oix daaih nyanc ninh mbuo nyei dorn aqv. Ninh mbuo yaac maiv haih hnangv haaix nor zoux. I gox norqc mba'hin ziouc ndaix faaux gu'nguaaic lungh, hlang hlang nyei, ndaix jienv mingh heuc jienv mingh, hnangv jaax ndaix mingh heuc mienh daaih tengx ninh mbuo nor. Lungh ziouc borngz mbuo borngz nziaaux nyei daaih. Dangh hnangv ziouc maaih dauh domh jaangv nor, ndaix jienv yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih, zorqv naaic diuh nangh siqv nyau jienv faaux gu'nguaaic lungh mi'aqv. Nziaaux ziouc hlo daaih, zorqv naaic norm norqc lauz buonc ndortv daaih. Norqc lauz maaih norqc biei dauh ziang naaic zengc nduqc dauh hnangv. Hoh siang ong buatc ninh ziouc korv-lienh haic naaic deix norqc dorn aqv. Ninh ziouc zorqv norqc dorn daaih goux mangc gau, norqc dorn yaac haih ndaix aqv. Ninh ziouc ndaix gan jienv ninh nyei norqc die maa mingh aqv. Ninh mbuo ndaix jienv mingh go gau, ndaix gau taux norm mungv nor, ninh mbuo ziouc dingh njiec naaic norm mungv hitv kuonx aqv. Norqc mba'hin nyei nqox ziouc ndaix mingh lorz gaeng-junv daaih bun ninh nyei dorn nyanc aqv. Naaic norm mungv naaic maaih dauh gunv baeng jien nor, ninh ziouc i wuov hoqc sai-nyeic. Ninh zorqv ninh nyei juang-zinx daaih hoqc buonv norqc nyienx. Naaic norm ziangh hoc naaic, naaic dauh norqc mba'hin ziouc ndaam jienv gaeng-junv ndaix jienv jiex naaic dauh gunv baeng jien nyei gu'nguaaic nqorngv. Naaic dauh gunv baeng jien ninh ziouc zorqv juang-zinx daaih buonv naaic norm norqc aqv. Ninh ziouc buonv zuqc naaic norm norqc mba'hin ndortv daaih. Forng corc se cunx jienv naaic norm norqc mba'hin nyei sin nyei. Naaic dauh gunv baeng jien ninh ziouc a'hneiv haic, laaic duqv ninh duqv naaic norm norqc mba'hin naaiv nor. Dangh hnangv naaic norm norqc mba'hin ziouc longc nzengc qaqv nquaqv sin daaih, ninh ziouc ndaix jienv biaux mi'aqv. Naaic norm norqc mba'hin ninh ziouc diev jienv mun, ndaix jienv nzuonx daaih lorz ninh nyei auv-jueiv. Ninh nyei sin corc se maaih forng cunx jienv nyei. Yiem gau duqv 2 hnyangx aqv. Naaic norm mungv nyei mienh corc maaih mienh buatc maaih norm norqc mba'hin nor, ndaix mingh ndaix daaih, ninh nyei sin maaih jienv forng cunx jienv nyei. Maaih hnoi nor, naaic dauh gunv baeng jien zuqc yiem ninh nyei biauv, souv jienv ninh nyei gaengh ndaangc. Naaic dauh norqc mba'hin ziouc ndaix jiex ninh nyei gu'nguaaic nqorngv. Forng dongh cunx jienv naaic norm norqc mba'hin wuov ziouc ndutv daaih ndortv jiex naaic dauh gunv baeng jien nyei nza'hmien maengx daaih. Naaic dauh jien ninh ziouc zieqv duqv naaic diuh forng se ninh nyei forng aqv. Ninh ziouc zorqv naaic diuh forng daaih. Naaic norm ziangh hoc naaic ninh yaac haiz normh kuotv sietv haic. Ninh ziouc zorqv naaic diuh forng daaih nzunx normh kuotv aqv. Ninh ziouc souv jienv ninh nyei gaengh hlen nzunx normh kuotv aqv. Naaic norm ziangh hoc naaic nziaaux ziouc wuh wuv nyei daaih. Nziaaux ziang naaic buonc gaengh daaih mborqv zuqc naaic diuh forng. Forng ziouc cunx zuqc ninh nyei normh tong wuov huaav bung normh mi'aqv. Naaic dauh gunv baeng jien ziang naaic daic wuov mi'aqv. Ih zanc mv diuh norqc mba'hin gouv naaiv njaaux mbuox mbuo gorngv, maiv gunv gorngv mbuo benx mienh fai benx lomc zaangc ga'naaiv fai, yaac oix zuqc zoux longx zoux fiou fim gong-daqv nyei sic hnangv cingx daaih haih duqv longx. Gorngv mbuo zoux ciouv zoux mv benx nyei sic nor, yaac duqv mv benx fih hnangv nyei. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, da'nyeic diuh, mv diuh gouv naaiv ninh nyei mbuox heuc Caangh Ngorh Ndaix Bieqc Hlaax. Ih zanc mv diuh gouv naaiv ninh se gorngv taux Zong Guoqv Deic-Bung weic haaix diuc 8 hlaax 15 cingx daaih maaih norm zipv nor, ninh mbuo heuc baaix hlaax zipv. Ih zanc mv diuh gouv naaiv se dorc jouh yiem Zong Guoqv Deic-Bung ninh gorngv daaih oc, mienh muoz-doic aac. Mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv muangx. Gorngv hnangv muangx liuz nor, ziouc hiuv duqv aqv. Weic haaix diuc 8 hlaax 15 Zong Guoqv Deic-Bung ninh mbuo cingx daaih maaih norm zipv nor heuc baaix hlaax zipv. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv mingh caux jienv muangx oc. Mienh muoz-doic aac, yie ih hnoi seix huc gorngv norm gouv bun mbuo muangx oc. Naaiv norm gouv nyei mbuox heuc 嫦娥奔月. Ziouc se gorngv maaih dauh mienh, ninh nyei mbuox heuc Caangh Ngorh oc. Ninh mingh wuov lungh zaangc nyei hlaax gu'nyuoz. Zinh ndaangc zinh ndaangc nyei ziangh hoc, lungh zaangc nor, zuqc maaih 10 norm mba'hnoi puix duqv baamh gen nyei ndeic feix coux nqaai nzengc, nzaeqv nzengc. Ga'naaiv zuangx yaac kou daic nzengc, baeqc fingx nor, kouv haic orqc. Maaih dauh heuc Houv Iv nyei laanh mienh nor, ninh nyei qaqv hlo haic. Ninh nor, ninh buonv juang-zinx nor, ninh yaac henv haic orqc. Ninh mbienv jiex 99 norm domh gemh, aengx yangh jiex 99 pienx wuov dongh leiz-baaix fai camv nyei dorngx orqc. Janx-kaeqv waac gorngv heuc 沙漠, 荒漠 orqc. Ninh daaih taux dong kuaaiv ga'hlen, faaux taux wuov nor heuc 昆仑山 ningv gu'nguaaic. Ninh ziouc dorh buoz nanv jienv wuov juang-zinx orqc. Ninh ziouc oix zuqc buonv wuov mba'hnoi, yietc zinx yietc zinx nyei buonv jiex mingh orqc. Yietc zinx buonv nduov yietc norm, yietc zinx buonv nduov yietc norm, ziouc buonv njiec daaih nduoh norm mba'hnoi. Aengx maaih yietc norm mba'hnoi nor, buatc ninh buonv duqv nduoh norm mba'hnoi nduov mi'aqv, haeqv duqv ninh nor butv zinx mingh. Mv dauh Houv Iv nor, ninh jaa-jaang gorngv aengx zorqv naaiv, la'setv naaiv norm mba'hnoi buonv njiec daaih orqc. Ninh sin-hlen nyei mienh nor, daaih jouh ninh, heuc ninh mv dungx buonv. Ninh mbuo gorngv, meih mbuo, mbuo oix zuqc liouh jienv yietc norm mba'hnoi. Mv zeiz nor, seix jienv zaangc nor, mapv meih mapv hmuangx, mv maaih duqv, kaeqv waac gorngv 光明 orqc, mv maaih duqv njang. Naaiv dauh Houv Iv nor, ninh ziouc siou buoz, ninh ziouc maiv buonv aqv. Ninh ziouc gorngv, hnangv nor, yie maiv buonv naaiv norm mba'hnoi aqv. Heuc mv norm mba'hnoi nor, ninh hnoi-hnoi taux wuov zanc ziouc cuotv daaih orqc. Taux wuov nor ziangh hoc nor, ninh dorng njiec nyei ziangh hoc ninh ziouc njiec, dorng nduatv ziouc nduatv orqc, naaiv mba'hnoi. Mv dauh heuc Houv Iv nyei mienh nor, hnangv nor weic naaiv ginc sic nor, ninh mbuo laanh laanh ziouc gorngv heuc zoux 英雄, ziouc gorngv ninh dongh henv jiex laanh mienh orqc. Camv nyei mienh nor haiz liuz ninh laanh mienh nor, ninh mbuo ziouc daaih baaix ninh zoux sai-diex. Maaih yietc dauh heuc zoux Pong Mong nyei waaic mienh, ninh yaac zorpc jienv bieqc daaih orqc. Ninh yaac gorngv ninh daaih baaix ninh zoux sai-diex. Mv dauh Houv Ih ninh nyei auv heuc Cangx Eix, youc nzueic youc suonc. Ninh mbuo i dauh nor, meih hnamv yie, yie hnamv meih nyei orqc. Maaih yietc hnoi, mv dauh Houv Ih ninh yiem wuov nor 昆仑山 orqc, mbuo gorngv Kunlun Gemh yaac duqv, ninh buangh zuqc wuov dauh Wangc Muv Niangh Niangh. Wuov Wangc Muv Niangh Niangh nor, ziouc bun ninh yietc beu, kaeqv waac gorngv 长生不老药 orqc, se gorngv nyanc liuz naaiv nyungc ndie, mienh mv haih gox nyei naaiv nyungc ndie. Ninh mbuox ninh gorngv, nyanc liuz naaiv nyungc ndie ziouc haih benx fin-mienh orqc, ziouc haih ndaix faaux lungh. Naaiv Houv Ih nor ninh siev maiv duqv leih nqoi ninh nyei auv. Ninh ziouc zorqv naaiv ndie dorh nzuonx daaih bun ninh nyei auv tengx siou jienv, bun ninh Cangx Ngorc orqc, Cangx Ngorc bun ninh siou jienv. Cangx Ngorc nor zorqv ndie dorh mingh an jienv ninh wuov, maaih zung doic orqc, ziouc se ninh hnoi-hnoi yiem wuov zaapv bu bei aqv, yiem wuov zuqv lui-houx nyei, oix zuqc ziux nyei, wuov maaih gingx nyei orqc. Ninh an jienv ninh wuov norm heuc 梳妆台 nyei wuov baeqc buqv faang gu'nyuoz, faang faix nyei zaangh jienv. Maiv hiuv fai nor bun wuov dauh heuc Pong Mong nyei, ninh mangc buatc naaiv orqc, ninh mangc buatc. 3 hnoi jiex hoc, wuov dauh Houv Ih nor, ninh ziouc dorh jienv ninh nyei toux deix, wuov hoc ninh nyei wuov, dongh ninh wuov sai-gorx orqc, mbuo gorngv mienh waac gorngv sai-gorx, ninh cuotv gaengh mingh buonv orv aqv. Naaiv dauh Pong Mong nor ninh ziouc maiv mingh. Buonv daaih naaiv camv nyei mienh se daaih gorngv, daaih baaix naaiv dauh Houv Ih zoux sai-diex nyei maah. Hitv ninh sai-diex dorh ninh mbuo cuotv mingh buonv orv aqv, ninh weic zuqc ninh nyei juang-zinx buonv duqv longx haic maah. Mv dauh Pong Mong nor ninh ziouc gorngv ninh maiv mingh. Ninh gorngv ninh butv baengc aqv. Ninh nduov mienh orqc, ninh gorngv-baeqc, ninh gorngv ninh butv baengc aqv, ninh ziouc maiv mingh, ninh yiem biauv. Zuov wuov dauh Houv Ih mbuo mingh duqv go aqv, ninh ziouc, mv dauh Pong Mong nor ninh ziouc zorqv jienv ninh nyei gimx, ziouc bieqc wuov, bieqc taux wuov Cangx Ngorc nyei gaengh gu'nyuoz mingh. Ninh ziouc dorh gimx daaih ziangv jienv wuov dauh Cangx Ngorc, heuc ninh jiu cuotv laaix nor, laaix deix ndie orqc, laaix deix fin-ndie. Cangx Ngorc ninh hiuv duqv ninh caux dauh Pong Mong mborqv jaax, ninh yaac borngz maiv hingh ninh nyei orqc. Ninh yaac maiv oix zorqv naaiv ndie bun laaix mienh. Ninh yietc nzuonx sin, ninh kuaai jienv ninh nyei longx, ninh zorqv jienv ninh nyei ndie, ninh yietc dangh ninh ziouc an njiec ninh nzuih, ziouc naqv bieqc mi'aqv, zorqv ninh ndie naqv ga'mi'aqv, maiv bun wuov dauh Pong Mong orqc. Ninh naqv liuz ndie nor, naaiv dauh Cangx Ngorc ninh naqv liuz ndie liuz, ninh yietc sin ziouc haiz heng heng nyei, wuov yietc sung zaux nor ziouc haiz leih ndau aqv mbo. Nitv ninh ziouc, gaang wuov mbuo gorngv borngz yiemc orqc, fuv deix ziouc cuotv mi'aqv. Cuotv mingh ziouc ndaix faaux lungh aqv. Ninh nyei hnyouv nyuoz aengx hnamv jienv ninh nyei nqox wuov dauh Houv Ih orqc. Ninh ziouc ndaix taux wuov leih mbuo baamh gen da'yietv fatv nyei wuov hoc hlaax gu'nyuoz, ziouc yiem wuov hlaax, ninh maaih norm dorngx heuc, kaeqv waac gorngv 广寒宫 orqc, ziouc 广寒宫, mbuo janx waac gorngv 广寒宫 gu'nyuoz yiem jienv wuov nyuoz orqc. Naaiv nor Houv Ih ninh nzuonx taux biauv daaih, ninh hiuv duqv naaiv ginc sic, ninh haiz hnyouv mun haic. Ninh ziouc cau m'nqorngv daaih mangc wuov hlaax, buatc wuov hnoi nyei hlaax nor, mengh jiex zinh ndaangc orqc, nzueic nzueic nyei, njang njang nyei. Yie mangc buatc wuov hlaax gu'nyuoz nor, hnangv maaih laanh mienh yiem wuov dongz daaih dongz mingh nyei orqc. Ninh ziouc hiuv duqv wuov dauh ziouc se ninh nyei auv Caangh Ngorc. Naaiv, wuov dauh Houv Ih nor, ninh ziouc buatc naaiv, ninh ziouc gaanv deix mingh zunc orqc, zunc jienv ninh nyei auv mingh. Ninh zunc yietc mbiec, wuov hoc hlaax nor, ninh youc tuix, zunc yietc mbiec ninh youc tuix, wuov hlaax youc tuix yietc mbiec. Ninh zunc yietc mbiec, wuov hlaax youc tuix yietc mbiec. Hnangv nor ninh naaiv haaix ninh zoux zunc maiv zaaic, zunc maiv zaaic orqc. Wuov dauh Houv Ih nor, ninh hnamv ninh nyei auv haic. Ninh ziouc heuc naaiv ninh nyei sin-hlen nyei mienh orqc, yiem ninh nyei gaengh ka'lau wuov ndau, baiv jienv hung, baiv jienv dieh orqc, gu'nguaaic an jienv ninh nyei auv wuov dauh Caangh Ngorc oix nyanc nyei biouv aac, bingv aac, yungz yungc orqc. Nitv nor ninh ziouc yiem wuov, dorh jienv hung yiem wuov dieh gu'nguaaic, ziouc hungx jienv ninh nyei auv yiem wuov hlaax gu'nyuoz wuov bung orqc. Ninh ziouc yiem wuov baaix. Hnangv nor baeqc fingx muangx haiz gorngv dauh Caangh Ngorc ninh benx fin-mienh faaux taux hlaax gu'nyuoz mi'aqv. Hnangv nor baeqc fingx nor yaac laanh laanh mienh, dauh dauh mienh nor yaac se yiem jienv wuov lungh muonz zanc orqc, yiem jienv wuov dieh gu'nguaaic baiv jienv ga'naaiv juangx, juangx wuov norm hlaax. Ninh ziouc gorngv naaiv Caangh Ngorc ndongc naaiv longx nyei mienh orqc. Ninh mbuo laanh laanh nor baiv jienv dorh hung mingh juangx ninh, gorngv heuc ninh buv youc baeqc fingx baengh orn. Hnangv nor ganh naaiv jiex daaih nor, hnyangx-hnyangx taux 8 hlaax 15 nyei ziangh hoc orqc, naaiv, yie mbuo naaiv bung nyei baeqc fingx nor, ninh mbuo ziouc mingh baaix hlaax. Naaiv baaix hlaax naaiv jin-sic nor, ziouc ganh laaic zunc cuotv daaih nyei. Mv diuh gouv ziouc gorngv mbuo naaiv oc. Mienh muoz mangc gaax muangx hiuv maiv? Naaiv diuh gouv heuc Fin-Jaa Nyei Ha'louh. Maaih dauh ong nor gox aqv. Ninh nyei mbuox heuc Jaang Lauc Hanv. Jaang Lauc Hanv naaic ninh se benx yietc dauh ong-ndoqc hnangv. Ninh ganh nduqc dauh yiem norm biauv-dorn nor. Maaih muonz nor, lungh duih mbiungc daaih hlo haic, borngz mbuo borngz nziaaux nyei. Mba'ong yaac paengx tin paengx deic nyei mbui. Zoux gau ninh ziang naaic haiz mba'ong paengx deix dangh piqv njiec zungh ndiangx nor. Naaic zungh ndiangx naaic se leih ninh nyei biauv maiv nangc go, benx ndiangx-nqaai. Ninh zueiz jienv wuov zuov gau, lungh duih mbiungc baac mingh. Ninh ziouc cuotv ninh nyei biauv ga'nyiec mingh mangc aqv. Ninh mingh taux naaic zungh ndiangx-nqaai gorn, ziouc buatc norm ha'louh nor yiem wuov. Ninh ziouc ngamv njiec mingh zorqv naaic norm ha'louh faaux daaih mangc aqv. Naaic norm ha'louh naaic gengh nzueic gau, maiv hnangv yietc gau nyei ha'louh wuov. Ninh ziouc hlorpv jienv naaic norm ha'louh nzuonx biauv aqv. Nzuonx taux biauv ninh dorh mingh lorngx jienv wuov dieh. Ninh ziouc mangc longx deix ziouc buatc naaic norm ha'louh maaih nzaangc fiev jienv gorngv, Tengx mienh douh naanc mienh. Naaic dauh Jaang Lauc Hanv Ong ninh ziouc hnamv gorngv, naaic norm ha'louh naaic daaix gu'nguaaic lungh bun njiec daaih. Daaix naaic norm ha'louh haih maaih lingh singx nyei. Ninh ziouc seix zorqv wuom daaih douz dapv naaic norm ha'louh mangc gaax. Ninh dapv jienv naaic norm ha'louh, ninh ziouc aengx douz daaih hopv aqv. Naaic deix wuom ziang naaic benx diuv daaih. Jaang Lauc Hanv ninh hopv liuz ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic norm ha'louh naaic zien zeiz gu'nguaaic lungh bun njiec daaih aqv. Ninh hopv deix dien naaic deix diuv hnangv. Ninh nyei yietc sin ziang naaic longx henv nzengc daaih. Ninh nyei zaux mun, ninh nyei jaaiv mun, ninh nyei yietc sin mun wuov ziang naaic dingh laaih nzengc mi'aqv. Ninh nyei sin-seix henv daaih hnangv mienh lunx mienh nor aqv. Naaic muonz naaic ninh ziouc mbeix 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 buatc gorngv maaih dauh ong hnangv fin-mienh nor daaih mbuox ninh gorngv, Naaic norm ha'louh naaic ninh daaih njoux mienh douh naanc mienh. Hnangv gorngv naaic norm ha'louh yiem caux mienh hnyouv longx mienh nor aqv, hnamv oix longc haaix nyungc yaac duqv haaix nyungc. Ninh ziouc biatc dangh nyie daaih. Ninh buatc naaic norm ha'louh njang njang wuov, hnangv jaax maaih fing ziux jienv nor. Ninh hnamv gorngv naaic se gu'nguaaic lungh ceix fuqv bun ninh aqv. Lungh njang daaih lungh ndorm nziouv, Jaang Lauc Hanv ninh oix zuqc mingh liangx-ndeic aqv. Ninh hnamv gorngv ninh nzaaux duqv fin-jaa ha'louh naaic, oix zuqc bingx jienv maiv dungx bun haaix dauh hiuv. Ninh hnamv gorngv, gorngv hnangv ninh an jienv wuov biauv nor, haih dingh laaih nyei. Wuov nzunc hnoi aqv, ninh ziouc zorqv naaic norm ha'louh dapv jienv ninh nyei lui-weih, bingx jienv dorh jienv mingh ndeic aqv. Mingh taux ndeic zoux gong taux lungh aanx, dingh hitv kuonx nyei ziangh hoc, ninh ziouc bingx jienv lom ninh nyei ha'louh yiem wuov lui-weih cuotv daaih. Naaic norm ha'louh ziouc maaih wuom buangv nzengc. Ninh zungv maiv duqv dapv wuom yietc aax mv baac wuom maaih buangv nzengc naaic norm ha'louh. Ninh hopv aax naaic norm ha'louh nyei wuom hnangv. Ninh yietc sin yaac henv nzengc daaih, zoux gong yietc hnoi hmuangx yaac maiv kuonx, zoux gong hnangv mienh lunx mienh nor aqv. Zoux gau Jaang Lauc Hanv ninh ziouc hiuv duqv gorngv naaic norm ha'louh nyei wuom naaic hopv ndongc haaix yaac maiv haih nzengc, hopv ndongc haaix yaac maiv haih nqaai. Gorngv hnangv mbuo zorqv wuom daaih dapv naaic norm ha'louh nor, maaih ndongc haaix nyei camv yaac dapv naaic norm ha'louh maiv buangv. Naaic norm ha'louh nyei wuom hopv liuz haih zorc duqv baengc nyei. Ninh jaaiv mun ninh hopv liuz yaac longx mi'aqv. Ninh m'zing mbuov hopv liuz yaac m'zing njang nzengc daaih. Mv baac naaic norm ha'louh naaic hnangv jaax ninh hiuv duqv waaic nyei nor. Maaih hnoi nor, naaic norm laangz maaih dauh mienh heuc Li Saan. Li Saan naaic ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh. Ninh buatc naaic dauh Jaang Lauc Hanv maaih ha'louh nzueic haic, ninh ziouc daaih tov Jaang Lauc Hanv nyei ha'louh wuom hopv maah. Ninh ziouc zorqv ha'louh daaih kengx ndongc haaix yaac maiv maaih yietc ndiepv wuom cuotv. Yiem gau taux 7 hlaax saeng-7, ziouc maaih dauh jiux-hwaax ong nor bieqc naaic norm laangz daaih. Naaic dauh jiu-huaax ong ninh bieqc naaic norm laangz tov lai-hnaangx nyanc. Naaic dauh Jaang Laauc Hanv ninh ziouc buatc naaic dauh jiu-huaax ong zuqv lui-houx huv nzengc. Mv baac naaic dauh jiu-huaax ong nyei hmien nyiemc nyiemc wuov. Ninh ziouc heuc naaic dauh jiu-huaax ong bieqc ninh nyei biauv daaih, ninh lorz lai-hnaangx bun nyanc aqv. Ninh ziouc lorz mbenc lai-hnaangx daaih longx nyei bun naaic dauh jiu-huaax ong nyanc. Naaic dauh jiu-huaax ong nyanc liuz, ninh ziouc buatc Jaang Laauc Hanv nyei ha'louh aqv. Ninh mangc naaic norm ha'louh lauh dangh nyei, ninh ziouc gorngv mbuox naaic dauh Jaang Laauc Hanv gorngv, O, naaiv fin-jaa ha'louh niaa. Meih duqv fin-jaa ha'louh naaic, meih se zeiz yietc dauh mienh hnyouv longx mienh niaa. Naaic dauh Jaang Laauc Hanv hnangv naaic haiz liuz, ninh ziouc dau gorngv, Maiv zeiz lorqc, gorx aah! Naaic se yie zuangx daaih nyei ha'louh hnangv. Mv baac naaic dauh jiu-huaax ong ninh aengx gorngv, Fin-jaa ha'louh naaic ninh daaih njoux mienh doh naanc mienh, ninh daaih caux mienh hnyouv longx mienh yiem. Meih se zeiz yietc dauh mienh hnyouv longx mienh, mv baac jangx jienv oc. Meih mv dungx zoux hnyouv camv, mauv camv lo haaix. Yie maaih diuh faatv nor njaaux meih. Naaiv diuh faatv ninh haih tengx duqv meih. Hnangv gorngv meih buangh zuqc ciouv nyei ziangh hoc nor, naaiv diuh faatv ninh yaac haih tengx duqv meih nyei. Naaic dauh jiu-huaax ong hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc njaaux faatv naaic dauh Jaang Laauc Hanv aqv. Yiem gau bieqc 8 hlaax daaih, naaic norm laangz yaac maiv duqv yietc aax mbiungc duqv 40 hnoi aqv. Lungh haanz ndau nqaai daaih, gaeng-zuangx haaix nyungc yaac nqaai daic nzengc. Laangz zaangc maiv maaih yietc aax wuom aqv. Ndoqv nyei wuom yaac nqaai, wetv daaih nyei wuom-kuotv wuom yaac nqaai nzengc. Ninh mbuo oix zuqc mingh zaangh wuom wuov huaav go haic, mingh nzuonx ziangh ndaamv hnoi nyei cingx daaih taux. Jaang Laauc Hanv ninh ziouc haiz korv-lienh haic mienh gox mienh caux mienh butv-baengc mienh. Maaih muonz nor, ninh ziouc lorz tongv daaih ziex norm nyei mbaih mbaih wuov. Ninh ziouc zorqv ninh nyei fin-jaa ha'louh daaih dox wuom dapv buangv nzengc naaic deix tongv mbaih mbaih nyei wuov aqv. Lungh ndorm jai gaaix hnangv, Jaang Laauc Hanv ninh ziouc ndaam jienv ninh nyei wuom mingh bun laangz zaangc mienh aqv. Ninh dorh mingh bun mienh gox mienh, mienh butv-baengc mienh, caux mienh doh naanc mienh aqv. Ninh mbuo hopv naaic deix wuom liuz, mv daan jeiv jaang nqaatv hnangv, ninh mbuo yaac henv nzengc daaih. Mienh butv-baengc mienh mv maaih mba'ziex hnoi yaac longx nzengc daaih aqv. Zoux gorx maiv nangc lauh, laangz zaangc mienh ziouc hiuv duqv gorngv Jaang Laauc Hanv maaih fin-jaa ha'louh aqv. Naaic norm laangz maaih dauh mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Wangc Lauh Hungh. Wangc Lauh Hungh naaic ninh se benx yietc dauh mienh hnyouv waaic mienh yiem naaic norm laangz. Ninh ziouc haiz, ninh ziouc hiuv duqv liuz, ninh ziouc hnamv oix mingh nzaeng fin-jaa ha'louh daaih benx ninh ganh nyei aqv. Wangc Lauh Hungh ziouc yuoqc jienv ninh nyei doic mingh Jaang Laauc Hanv nyei biauv bingx jienv yiem wuov cienh. Ninh mbuo yiem wuov zuov gau, Jaang Laauc Hanv ziouc mingh ndeic nzuonx taux biauv daaih. Ninh mbuo ziouc cuotv daaih, ninh mbuo ziouc luv Jaang Laauc Hanv nyei ha'louh aqv. Wangc Lauh Hungh ninh ziouc nzaeng duqv naaic norm fin-jaa ha'louh daaih nanv jienv aqv. Ninh ziouc a'hneiv haic, haa haav nyei gorngv waac gorngv, Fin-jaa ha'louh naaic oix zuqc horpc caux yie. Yie se mienh maaih mienh, mienh guai mienh. Fin-jaa ha'louh caux meih dauh ong-gox ong-jomc naaic, fungc hnangv haaix nor haih zoux cuotv haaix nyungc laeh? Jaang Laauc Hanv ninh ziouc aengx dau gorngv, Fin-jaa ha'louh naaic ninh se oix zuqc yiem caux mienh hnyouv longx mienh. Meih dorh mingh nor yaac zoux maiv cuotv haaix nyungc lorqc. Wangc Lauh Hungh ninh yaac maiv muangx haaix dauh. Ninh ziouc luv duqv naaic norm fin-jaa ha'louh daaih dorh jienv biaux mi'aqv. Ninh ziouc dorh jienv naaic norm fin-jaa ha'louh biaux nzuonx taux biauv daaih. Ninh hnamv oix hopv naaic norm fin-jaa ha'louh nyei gu'nyuoz wuom aqv. Ninh ziouc zorqv zaanv daaih lorngx jienv, ziouc zorqv naaic norm fin-jaa ha'louh kengx. Kengx ndongc haaix yaac maiv maaih yietc ndiepv wuom cuotv aqv. Ninh ziouc haiz qiex jiez haic aqv. Zorqv naaic norm fin-jaa ha'louh maac guangc wuov ndau mingh. Ninh ziouc gorngv laangz zaangc mienh la'guaih sing daaih gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Naaic dauh Jaang Laauc Hanv maiv maaih fin-jaa ha'louh zien. Ndaamv muonz jiex, naaic dauh Wangc Lauh Hungh nyei biauv la'guaih maaih douz daaih zieqc. Dangh hnangv ziang naaic zorqv ninh nyei biauv zieqc nzengc mi'aqv. Ga'hlen biauv maaih yiem fatv nyei wuov yaac maiv maaih haaix dauh nyei biauv zuqc douz zieqc. Mv baac naaic dauh Wangc Lauh Hungh se biaux cuotv maengc daaih, ninh nyei biauv douz yaac zieqc nzengc mi'aqv. Ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv jiem nyaanh haaix nyungc yaac zuqc douz zieqc nzengc mi'aqv. Lungh njang daaih laangz zaangc mienh haaix dauh yaac daaih mangc Wangc Lauh Hungh. Ninh mbuo se gorngv korv-lienh haic Wangc Lauh Hungh aqv. Ih zanc ninh yietc nyungc haaix nyungc yaac maiv maaih aqv. Jaang Lauc Hanv ninh ziouc mingh lorz fin-jaa ha'louh aqv. Lorz gorx buatc daaih, fin-jaa ha'louh zuqc douz ziqv gorx nyaux nzengc mingh, maiv benx longc aqv. Ninh ziouc zorqv daaih mangc, buatc gu'nyuoz fin-jaa ha'louh maaih nyim siec norm nyim nor. Ninh ziouc dorh jienv naaic deix fin-jaa ha'louh nyim nzuonx wuov biauv mingh. Maiv hiuv duqv fungc hnangv haaix nor haih zoux. Ninh ziouc zorqv naaic deix nyim mingh wuov huingx ninh nyei biauv-hlen wuov zuangx jienv aqv. Yietc muonz lungh njang daaih, Jaang Lauc Hanv ninh ziouc mingh ninh nyei wuov huingx mangc naaic deix ha'louh aqv. Buatc ha'louh nyim zoux guqc nyaah daaih, cuotv mbiaangx gu'nguaaic ndau daac, cuotv duqv siec zungh nor. Jaang Lauc Hanv ninh ziouc mingh gaeqv hlauv daaih jaax pangh aqv. Ninh jaax pangh bun naaic deix ha'louh loc luangh faaux. Naaic deix ha'louh yaac hlo siepv gorx, ndaamv-hlaax nyieqc hnangv. Naaic deix ha'louh yaac loc buangv ninh zoux daaih nyei pangh nzengc mi'aqv. Jaang Lauc Hanv yaac hnoi-hnoi mingh wuov mangc ninh nyei ha'louh luangh, mangc gorx ninh ziouc jangx zuqc wuov dauh njiouv huaax ong njaaux ninh nyei faatv aqv. Ninh ziouc souv jienv wuov gorngv naaic deix faatv aqv. Yiem naaic daaih hnoi-hnoi gorngv hnangv ninh mingh mangc naaic deix ha'louh luangh nor, ninh ziouc gorngv ninh nyei faatv aqv. Ninh gorngv faatv hnoi-hnoi, hnoi-hnoi, gorngv gorx naaic deix ha'louh luangh ziouc nqoi biangh daaih cuotv ha'louh aqv. Yietc zungh ha'louh luangh cuotv duqv yietc norm ha'louh daaih. Siec zungh ha'louh luangh cuotv duqv siec norm ha'louh. Yietc norm ha'louh yaac maaih setv maiv fih hnangv. Ninh maaih siec nyungc setv nor, maaih siqv, yangh, siqv-yangh, maeng, luoqc, mbuov, aengx caux baeqc mbuov. Mv maaih mbu'ziex hnoi naaic deix ha'louh ziouc gox nzengc daaih. Jaang Lauc Hanv ziouc gaeqv naaic deix ha'louh daaih. Naaic deix ha'louh maaih siec norm siec nyungc setv, zaangh wuom daaih haih zorc duqv baengc nyei. Naaic deix siec norm ha'louh zorc duqv siec nyungc baengc. Yiem naaic daaih Jaang Lauc Hanv yaac zorqv naaic deix ha'louh wuom daaih tengx mienh zorc baengc aqv. Mv baac fin-jaa nyei ha'louh wuom naaic, ninh haih tengx zorc duqv mienh hnyouv longx mienh nyei baengc longx hnangv. Mienh hnyouv waaic nor, hnangv haaix hopv yaac maiv haih longx. Laangz zaangc mienh fai deic-bung lungh ndiev nyei mienh haaix dauh hiuv duqv naaic dauh Jaang Lauc Hanv ninh maaih fin-jaa ha'louh, yaac maiv maaih haaix dauh maaih doic daaih nzaeng ninh nyei fin-jaa ha'louh aqv. Ninh mbuo maiv doic hnangv Wangc Lauh Hungh nor, nzaeng fin-jaa ha'louh daaih ninh oix zuqc buangh ciouv, zoux gorx ninh yietc nyungc yaac maiv maaih, ziang naaic benx mienh njiouv huaax mienh mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Ih zanc diuh gouv naaiv heuc I Zungh Lai-Jaaix Sieqv. Zinh ndaangc loz-hnoi lauh haic aqv. Maaih laangz mienh nor, naaic laangz mienh se maaih mbu'ziex buonc mienh. Maaih buonc mienh nor, maaih i m'gux ong ninh mbuo ganh yiem hnangv. Ninh mbuo yaac mv maaih fu'jueiv. Ninh mbuo se mv zeiz mienh maaih mienh, yaac mv zeiz mienh doh naanc mienh. Ninh mbuo se baengh baengh nyei yiem jiex hnoi hnangv. Naaic deix i m'gux ong naaic, ninh nyei auv yiem biauv nzox lui-houx zouv lai-hnaangx lo haaix. Ninh nyei nqox ndaam huox mingh maaic. Ninh nyei huox maaih sim, suix, ndie longc congx-congx, nzengc-nzengc kungx m'sieqv dorn longc nyei ga'naaiv hnangv. Ninh mbuo i gox naaic se benx mienh hnyouv longx mienh. Kaeqv mienh faaux njiec yaac dingh bieqc ninh mbuo nyei biauv, mingh hopv wuom hopv zaah nyanc lai-hnaangx lo haaix. Mienh haaix bung haaix loc yaac hiuv duqv ninh mbuo i gox naaic se hnyouv longx haic. Maaih hnoi nor, naaic dauh ong ninh ziouc ndaam jienv ninh nyei huox, youh saau gan jienv laangz horngc mingh maaic. Maaih dauh sieqv-dorn yaang nor, nzueic gau, hnangv jiem yiem muangx nor, ziouc daaih maaiz ninh nyei ga'naaiv aqv. Naaic dauh sieqv ninh ziouc maaiz norm zaqv. Naaic norm zaqv naaic se naaic dauh ong longc ndiangx zoux daaih. Ninh ziouc zorqv nyaanh daaih bun jienv naaic dauh ong. Liuz ninh aengx bun i zungh lai-jaaix nor naaic dauh ong. Naaic dauh ong laengz zingh liuz ninh ziouc zipv daaih, zorqv dapv jienv ninh nyei ndaan aqv. Wuov nzunc ninh ziouc gaanv ndaam jienv ninh nyei ndaan gan jienv jauv nzuonx, weic zuqc mba'hnoi aav lamh deix ndortv geh, lungh aav lamh deix hmuangx aqv. Ninh yangh jienv jauv mingh mingh dangh nor, gunv mingh haiz ninh nyei ndaan gunv hniev. Mingh mingh dangh ninh ziouc maiv maaih qaqv mingh aqv. Ninh hnamv gorngv ninh nyei ndaan naaic maiv maaih ga'naaiv camv. Ninh kungx deix jaa nduqc i zungh lai-jaaix hnangv, weic haaix diuc fungc ndongc naaic nyei hniev. Ninh ziouc dingh njiec daaih mangc aqv. Ninh oix hiuv gorngv ninh nyei ndaan weic haaix diuc yaac ndongc naaic nyei hniev. Ninh ziouc koi ninh nyei ndaan mangc, ziouc haeqv daic ninh kaav deix dien da'nziaaux king wuov mingh. Ninh ciev buatc gu'nyuoz ndaan ninh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac maiv maaih aqv. Wuov deix i zungh lai-jaaix yaac maiv buatc mi'aqv. Ninh buatc maaih i dauh fu'jueiv sieqv nor zueiz jienv wuov nzueic gau. Naaic deix i dauh fu'jueiv sieqv ciev buatc ninh, ninh mbuo ziouc heuc gorngv, Aa Die aah! Ninh mbuo i dauh yietc zungv hnangv naaic nor heuc. Naaic dauh ong muangx haiz liuz, ninh nyei la'kuotv mbokv-mbokv nyei. Maaih diuc hnyouv ninh gengh se haiz a'hneiv haic. Maaih diuc hnyouv ninh yaac maiv hiuv duqv gorngv naaic deix i dauh fu'jueiv sieqv yiem haaix cuotv daaih. Mv baac ninh a'hneiv daaih, ninh nyei wuom-mueic luv-luv nyei cuotv aqv. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc gaanv gaanv dorh naaic deix i dauh fu'jueiv nzuonx biauv mingh bun ninh nyei auv mangc aqv. Ninh dorh nzuonx taux biauv, ninh ziouc mbuox ninh nyei auv, yietv nyeic mbuox nzengc ninh nyei auv aqv. Wuov nzunc ninh mbuo i m'gux ong ziouc dorh naaic deix i dauh fu'jueiv sieqv benx ninh mbuo nyei fu'jueiv aqv. Naaic deix i m'gux ong ninh mbuo sienx gorngv naaic deix i dauh gu'nguaaz sieqv naaic se jiem yiem muangx, zorqv i zungh lai-jaaix huaax benx daaih. Ninh mbuo ziouc cuotv mbuox bun naaic deix i dauh gu'nguaaz sieqv aqv. Zoux dorc wuov dauh ninh mbuo heuc Aa Meix. Zoux nziex wuov dauh ninh mbuo ziouc heuc Aa Naix. Yiem gau jiex daaih duqv camv-hnyangx deix aqv. Naaic deix i muoz-sieqv yaac hlo benx sieqv-dorn yaang aqv. Mv baac ninh mbuo se maiv fih hnangv. Zoux dorc wuov dauh ninh se benx zuqc yietc dauh sieqv-gieqv, hmatv hmatv gieqv wuov. Zoux nziex wuov dauh ninh se benx zuqc yietc dauh sieqv-nzueic, mbopv mbopv baeqc nyei. Ninh mbuo i muoz-sieqv mingh haaix ndau yaac yietc jauv mingh, zoux haaix nyungc yaac lomh nzoih tengx jienv jaax zoux. Laangz zaangc mienh haaix dauh buatc ninh mbuo i muoz-sieqv, haaix dauh yaac ceng ninh nyei nziex Aa Naix wuov dauh gorngv benx yietc dauh sieqv-nzueic. Yaac maiv maaih haaix dauh ceng ninh nyei dorc Aa Meix wuov dauh. Ninh hnamv jienv yiem wuov hnyouv, ninh haiz faix hnyouv haic. Ninh hnamv gorngv ninh oix zoux doqc bun ninh nyei nziex Aa Naix wuov dauh aqv. Maaih hnoi nor, ninh mbuo i muoz-sieqv mingh nzox lui-houx wuov ndiev ndoqv. Ninh nyei dorc ziouc daav za'eix oix zoux doqc bun ninh nyei nziex aqv. Ninh nyei dorc ziouc nduov mbuox gorngv, heuc ninh nyei nziex daaih mangc mbiauz. Naaiv norm dorngx mbiauz hlo yaac hlo, nzueic yaac nzueic. Benx zuqc naaic norm dorngx se ndoqv dongh ndo jiex wuov norm dorngx. Ninh nyei nziex yaac maiv hiuv duqv ziang naaic ndoqv njiec mingh mangc mbiauz. Ninh nyei dorc ziouc fongv ninh nyei nziex ndortv wuov wuom mi'aqv. Ninh nyei nziex Aa Naix se maiv haih ziouh wuom daaih, ziang naaic ndortv wuom daic mi'aqv. Naaic deix i m'gux ong ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo ziouc nyiemv jienv daaih gan jienv ndoqv-hlen mingh lorz. Lorz haaix ndau yaac maiv buatc ninh nyei sieqv nyei sin-sei. Lorz gorngv buatc ninh nyei sieqv nyei lui-houx yiem wuov ndoqv-hlen hnangv. Jiex daaih maiv nangc lauh ndongc haaix, naaic dauh ong ninh ziouc mingh wuov ndiev ndoqv zaangh wuom. Ninh mingh taux wuov ndiev ndoqv, ninh ziouc haiz norm norqc heuc daaih kuv muangx haic. Naaic norm norqc ninh ziouc ndaix daaih huing naaic dauh ong nyei sin-hlen. Ninh aengx heuc daaih kuv muangx haic. Naaic dauh ong muangx haiz liuz, ninh ziouc jangx zuqc ninh nyei sieqv m'naaic aqv. Ninh ziouc caux naaic norm norqc gorngv, Meih se zeiz yie nyei sieqv m'naaic fai? Gorngv hnangv meih zeiz yie nyei sieqv m'naaic nor, meih ndaix daaih bieqc yie nyei lui-mueih daaih. Naaic norm norqc muangx haiz liuz, ninh ziouc ndaix bieqc naaic dauh ong nyei lui-mueih mingh. Naaic dauh ong ninh haiz a'hneiv haic aqv. Ninh ziouc dorh jienv naaic norm norqc nzuonx biauv daaih. Ninh mbuo im gu ong uix jienv naaic norm norqc. Naaic norm norqc ndorm-ndorm muonz-muonz nyei heuc, heuc daaih gengh se kuv muangx haic. Maaih hnoi nor, naaic deix im gu ong ninh mbuo ziouc maiv yiem biauv. Ninh nyei sieqv aav meih wuov dauh ziouc cuotv ga'nyiec biauv daaih zueiz jienv wuov biauv-hlen. Ninh ziouc yiem wuov zeix mba'biei. Naaic norm norqc ninh ziouc heuc gorngv, Maiv hiuv duqv nyei, maiv gamh nziex, longc yie nyei zaqv zeix juv nyei m'nqorngv. Maiv hiuv duqv nyei, maiv gamh nziex, longc yie nyei zaqv zeix juv nyei m'nqorngv. Naaic norm norqc ziouc hnangv naaic nor heuc, maiv haih dingh aqv, ziangh hnoi nyei heuc. Wuov nzunc aqv, naaic dauh aav meih ninh ziouc haiz qiex jiez haic. Ninh ziouc mingh zorqv ndiangx-ndonx daaih zorqv naaic norm norqc mborqv daic mi'aqv. Wuov nzunc hnoi naaic deix im gu ong nzuonx taux biauv daaih, ziouc buatc naaic norm norqc daic mi'aqv. Ninh mbuo hnyouv mun haic aqv, ziouc longc qaqv nyei nyiemv zorqv naaic norm norqc nyei sei daaih dorh mingh biopv jienv wuov biauv-hlen. Ninh mbuo ziouc hnoi-hnoi nyei mingh wuov mangc. Mv maaih mbu'ziex hnoi hnangv ninh mbuo biopv naaic norm norqc nyei dorngx naaic, ziouc cuotv duqv zungh ndiangx daaih. Ninh mbuo im gu ong ziouc hnoi-hnoi nyei dorh wuom mingh pietv aqv. Mv maaih mbu'ziex hnoi hnangv naaic zungh ndiangx yaac hlo benx domh ndiangx daaih. Ninh mbuo im gu ong zanc-zanc mingh piun naaic zungh ndiangx. Piun-piun gau naaic zungh ndiangx ziouc maaih nyaanh ndortv njiec daaih. Zoux gau ninh mbuo im gu ong ziouc hiuv duqv gorngv, hnangv gorngv oix longc nyaanh nor, yaac mingh nqamv naaic zungh ndiangx yaac duqv nyaanh aqv. Ninh nyei sieqv aav meih naaic se benx zuqc yietc dauh sieqv lueic. Ninh maiv oix zoux gong. Ninh buatc ninh nyei die maa mingh nqamv naaic zungh ndiangx yaac duqv nyaanh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh yaac hnamv oix mingh nqamv naaic zungh ndiangx. Ninh ziouc mingh nqamv naaic zungh ndiangx aqv. Mingh taux wuov ndiangx-gorn ninh ziouc longc nzengc qaqv nyei nqamv, yietv nqamv naaic zungh ndiangx, naaic zungh ndiangx ziouc benx biouv-zuei daaih, ndortv njiec mborqv ninh yietc sin mborqv mbai nzengc. Ninh ziouc haiz qiex jiez haic. Ninh ziouc bieqc wuov biauv mingh ndaam jienv bouv cuotv daaih, zorqv naaic zungh ndiangx goix nauv mi'aqv. Naaic deix im gu ong ciev buatc ninh mbuo yaac hnyouv mun haic aqv. Ninh mbuo nyiemv jienv zorqv naaic zungh ndiangx daaih zoux duqv ziex nyungc nyei. Ninh mbuo zorqv daaih zoux dungz njoh, uix dungz, dungz yaac hlo siepv. Ninh mbuo zorqv daaih zoux jai-zeix, jai yaac ndaauc jaux camv. Ninh mbuo zoux duqv haaix nyungc daaih, maiv nangc lauh ninh mbuo nyei sieqv hlo aav meih yaac zorqv ninh mbuo nyei zoux waaic nzengc mi'aqv. Jiem yiem muangx yiem gu'nguaaic lungh, ninh buatc naaic dauh aav meih zoux dorngc sic daaih lauh ndaauv haic aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc njiec daaih njiec zuiz bun aav meih aqv. Zoux bun aav meih ziang naaic ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Liuz jiem yiem muangx ninh aengx zoux bun dauh sieqv m'naaic torqv saeng nzuonx baamh gen yietc baan. Maiv nangc lauh naaic dauh ong nyei auv ziouc maaih gu'nguaaz. Ninh mbuo yungz duqv daaih, naaic dauh gu'nguaaz nyei hmien gengh se hnangv gorx ninh mbuo nyei sieqv m'naaic aqv. Ninh mbuo nyei gu'nguaaz hlo daaih benx yietc dauh sieqv nor nzueic gorx yaac ziangh horngh, zoux bun ninh mbuo im gu ong yaac njien-youh hnyouv nyei yietc liuz mingh aqv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.